Тураки, тураки, мут алдагар-а, алдакакун, кок, кок. Тураки, яв-ка дебдип? Халакаякан билгалив оняли. Тураки, кирэллэ бисэнри. Бидэн эмэлдэсэдэкун, эмэлдэдук. Кок, кок. Игум, алдадакун. Итикня, мут алдагар. Итикня, яв-ка дебдип-э? Дебдип, халакаякан билгалив оняли. Итикня, кирэллэ бисэнри. Бидэн эмэлдэсэдэкун, эмэлдэдукун хи-дэ. Алдамалрис, угу. Ёлике, мут алдагар-э, таӈкалали. Алдадакун хиннюс алдамалракас. Ёлике, яв-ка дебдип-э? Кус, халакаякан билгалив оняли. Далрака бисэнри. Ёлике, туракинюн-ин алдаччотив, туракинем сив имут тэвэт. Ёлике, бидэн эмэлдэсэдэкун, эмэлдэсэдэкун-дэ. Мэнкэн хи алдамалрис, кус, кус.